Фарид, честно говоря, Фаридтен сораган мен уже. Фарид, что-то алмай ятыр мен уже. Аларсынъ, может, мени. Сен мага, говорит, 500 тысяч алып бер. Мен бермедим сага. Невозможно, крышка поёт, невозможно, потому что кайтип шыгасынъ, кайтип шыгасынъ, или моя любимая, знаешь, какая? Олечка, семирип калып. Куьевге шыгувдынъ акында ойламаган заманда сенинъ басынъа дамп калады. Ойламадым уже мен, ойламадым. Вот, дамп калады. Дамп кайтип, в прошлом году ойламадым, что мен дамп басымнан, понимаешь? Бу. Хозяюшка года. Хозяюшка года. Крышкасын тинеп, ну. Бир знакомый. Оьстинде кыям сирелеринде. Баслайык.